Luna ngini? Oyeno wana Kongo, e video yayi ngita vanga kwa yeno luvovanga Kikongo, kwa yeno awonsono wana Kongo. Avo kwiza twita kwiza, twavovanga, twavovelelanga, mu kuma vo, oyeto awonsono tuzeye vo, twina yo lukuku. E mpangi zame, oyeto twabakanga kala e kimpwanza. O mputulukezo batuvananga kala e kimpwanza. Oyau mpe amputulukezo bayiza bavova vo, oyeto wantu twina yo lukuku, twina yo luve. I mu diambu diodio, muna lukuku lolo, yo luve lolo, i lolo tukwizilanga, ivanganga vo twabaka e ngolo, twavovanga. Ankulu zeto bavova vo, mamona mbwa mafwila ku mbundu. Savo, owau muna ntangwa yayi, ke mamona mbwa mafwila ku mbundu ko. Ke tulendi talanga kaka ko, twina tala kaka, twina tala kaka, tukangidi o nwa, tuvovele vo, mamona mbwa mafwila ku mbundu. Owo, e mpangi zame. Muna ntangwa za nkulu zeto, bavovanga vo, mamona mbwa mafwila ku mbundu, mu diambu vo, ke bakala ye kimpwanza ko, ke bakala yo lukuku ko, yo luve ko, muna vova. I mu diambu diodio, mawonsono bamonanga, muna mbundu kaka mafwilanga. Kansi owau, e ntangwa yayi, oyeto twina ye kimpwanza, twina yo lukuku, yo luve, savo tufeti vovanga. O Nzambi watuvana o nwa, twavova. Mpangi zame, wantu ayingi bevovanga vo, otalanga atu ndioyo mwana kalemvuka ko, kinwa kena kiau, o ndioyo mwana yandi ovavanga kaka o zonza, yandi ozonzanga, yandi ovavanga kaka o mambu. E mpangi zame, oyeto ke tuvavanga mambu ko, kansi oyeto twina mona o mambu meta luta muna vata dieto dia Kongo. Twina mona. O mono ngina vovela kwa wana Kongo yawonsono, ngiyantikidi kwa wana Kongo. Savo, oyeto a Kongo kikilu, avo tutadidi kuna nima, kuna twatuka, e governo a MPLA, una batuvanganga, una batuvanga. Batufinga kala yeto twa zairense, yeto twa ndoki timuka titimukanga, yeto wantu tudianga, oyeto savo mambu mambi kaka, mambi kaka, nkumbu zayingi batuvana. Savo tuka twayantikila kweto yo governo MPLA, yeto awonsono tuzeye vo, oyeto a Kongo, ke bekutuzolanga ko, mpangi zame. Ke bekutuzolanga ko. O ngeye ozeo, o mono nzeo, o wantu ayingi mpe bazeo kwandi kwa yeto wana Kongo. O mono kuna Uíge kizeye ko atu o mambu meta luta kuna Uíge, kansi kina vovela kwa wantu ya Zaire. Mpangi zame, nkenda ye ntantu, muna mona kikilu vo o wana Zaire, tuka muna lumbu kia unu, yo meso makangama, o meso makangama. Mpangi zame, savo ke luziulanga kweno meso ko, luziubula o meso, luziubula o meso, mpangi zame. O mono avo ngina kwiza kikilu ya vova, ngina vovela kikilu mu diambu vo, o mono i mwana Kongo. I mwana Kongo dia Ntotila, o mono. E mpangi zame, yeto kaka o wana Kongo, yeto kaka tunwanina e vata dieto. Yeto kaka tunwanina o ntoto eto. Yeto kaka tutanina o wantu eto, a yitu yeto, o wantu eto. Tutanina o ntoto eto, mpangi zame. Avo yeto ke tunwanini, o ke tutanini o ntoto eto ko, nani okututanina? I mu diambu diodio mono kwiza kaka nkwizanga, mpangi zame. Kwiza mpe kaka nkwiza, vova mpe kaka mvova, ngina vova, ngina vovelela, vovelela mpe kaka nkwiza vovelelanga. O ndiona omona vo, o ndioyo mwana kalemvuka ko, mwana mbi, mantadidi. O yeto twina vava, ke twita vovela muna nwanisa mpangi zeto ko, kansi o yeto twina vovela twanwanina o ntoto eto wa Kongo. O yeto twina vovela mpasi vo twanwanina o luzingu lwa ngitu yeto, lwa wantu eto muna vata dia Kongo, mpangi zame. I mu diambu diodio, kwiza kaka tukwiza, vova kaka tuvova, mpangi zame. O nkaka, o nkaka JLo, o nkaka João Lourenço, o nkaka eno, yandi kikilu wayizidi muna comício, ovovele vo, o nkaka wizidi e nzala zimene. Ngina kuluyuvula. Tuka o nkaka kayizila muna Mbanza Kongo, yo mu lumbu kia unu, e nzala zimene? E nzala zimene? Kenda ye ntantu, muna mona vo, o yandi nkaka, yandi kwandi ovovele vo, o nkaka wizidi e nzala zimene. Sa vo, o yandi nkaka wizidi yo moko mankatu. Owizidi yo moko mankatu. Wizidi kaka otelamene, una vova, vova kaka o nkaka, wizidi kaka yo mvovo. E kima kayizidi yau, o mvovo. Yo moko mankatu kezidi. O wau ngeye nkaka wizidi tala a ntekulu aku, o wana aku a ntekulu, una kwiza yo moko mankatu. Bosi una vova vo, o nkaka wizidi e nzala zimene. Lumvovesa oyeno. Tuka o nkaka kakele momo kuna Mbanza Kongo, sa vo e nzala zimene. Kia madia o nkaka kayizidi mau? Kia lekwa kayizidi yau o nkaka? Muna toma mona vo o nkaka, mvovo kaka kayizidi miau, e mvovo. E mvovo miomio twawa kala, i mvovo miomio kaka tuwanga lumbu kie. I mvovo miomio kaka tuwanga. E mvovo sa vo, o mono si yalutungila e centralidade zole, zole itunga, imosi kuna Soyo, imosi kuna Mbanza Kongo. O mono si yalutungila e kima kiaki. O mono kiaki tunga ntunga. Kuna Mbanza Kongo tunga ntunga. Tuka kayantikila kwandi o vova vo tunga ketunga, vanga kevanga, muna lumbu kia unu, o nkaka, yo moko mankatu kekwizilanga kuna vata dia Zaire, kuna Mbanza Kongo, yo moko mankatu kayizidi. Kezidi kwandi ye kima ko. Kansi oyeno mpe, lwina vo, lwina leka, e ngindu zeno zaleka. Lwele mpe, lwina kinina o nkaka, yeno awonsono kiese, sa vo o nkaka wizidi, o nkaka wizidi, e nkaka wizidi, sa vo e nzala zimene, e nzala zimene. Lwamona kala o nkaka wizidi yo moko mankatu e? O wau o nkaka wizidi, sa vo e nzala zimene. Kia madia kezidi mau o nkaka? Lumvovesa. Sa vo twina vova, twina vovelela, vova diaka tuvova. Tufeti vovanga mu diambu vo yeto awonsono wana Kongo, twina yo lukuku, twina yo luve, muna tanina e vata dieto dia Kongo. Kana kutu kuna Kongo okalanga, wakala kutu valo kalanga, wakala kuna Mputu okalanga, kuna China, kuna Amerika. Sa vo avo menga ma Kongo, menga ma wana Kongo, una mau, una yo lukuku, yo luve, muna tanina e vata dieto dia Kongo. Yeto kaka tutanina e vata dieto dia Kongo, mpangi zame. Tufeti sikama. O luvunu lolo, ke tuzolele diaka luvunu ko. Ke tuzolele diaka luvunu ko. Tuka muna 1975, babaka independência. E vata dieto ke kitungwanga ko. E vata ke kitungwanga ko. Luyambula kweno vanga e nsaka zalaka, lwina vo yeno awonsono lwele, o nkaka wizidi, o nkaka, lwina kina, lwina vanga e festa, lwina vanga e nkinzi, sa vo o nkaka wizidi, o nkaka wizidi, o nkaka wizidi. O nkaka mpe lwita kinina, moko mankatu kezidi mau, kezidi kwandi ye kima ko. Mvovo kaka kezidi mau kaluvovesa diaka. O mono tunga ntunga, o mono tunga ntunga. E juventude nzala bena zau muna nzo. A nzo, e nzo yoyo, centralidade yoyo kazolele tunga, savo yeno a juventude, yeno awonsono muna centralidade yoyo lukale. Lubanjidi vo yeno kikilu, nzo kikilu, nzo bekuluvana muna centralidade yoyo bevange. Savo, luzibula o matu, luzibula e ngindu zeno, e ntu mieno mifeti salanga, mpangi zame, e ntu mieno mifeti salanga. O yeto a Kongo, tuka muna kinkulu kieto, yeto a Kongo, ngangu twakala zau, o ntinu a Kongo, wana Kongo, ngangu twawutukila kiau. Kansi o unu kiaki, twita mona vo, o yeto wana Kongo, yeto kikilu, kunima twita sala kikilu e kizowa, kikilu e ntu mieto miakangama, e ngindu zeto miakangama, ke tuzolele banza, ke tuzolele yindula ko. Tufongele kaka muna kidinda, muna zingindu zeto zatoma kangama. Mpangi zame. O yeto twina vova, twina vovelela. Kwiza tukwiza vova diaka tuvova, mpangi zame. Savo, tufeti vovanga. O MPLA tuka twabaka e kimpwanza, nkia kima kavanga muna ntoto wa Zaire? Mpangi zame. E Zaire, o ntoto eto wa Zaire, nzimbu zivaikisanga, nzimbu, nzimbu. Owau e barril a petróleo yimantidi. E petróleo ina vana e nzimbu. Owau e Rússia ikangidi e petróleo yandi yawonsono, savo Europa awonsono, wantu awonsono, savo e petróleo mpasi, savo e barril a petróleo yimantidi. O yeto wana Zaire, mpangi zame, tutaninanga o ntoto eto, e nzimbu zeto. O ntoto eto wa Zaire, ina kikilu ivananga e nzimbu. Savo yeto wana Zaire, tuna dikila e Angola awonsono bena dia. O kuna Luanda bavangidi e centralidade, kuna Moxico bavangidi e centralidade, o kuna bavangidi e centralidade, bena vanga e centralidade, bena vanga e balabala, kuna Uíge bavangidi e aeroporto yau, kuna Zaire kaka kuna e nzimbu zitukanga, ke bevanganga kima ko, tuka muna 1975. Owau yeno, bejidi kuluvuna diaka, bejidi diaka kuluvuna. 2017, baluvuna. 2022, bejidi kuluvuna diaka. O mambu momo baluvuna muna 2017, i mambu momo diaka, bejidi kuluvuna mpe owau muna 2022. Kansi o yeno ke lubakanga kaka ngangu ko. Mpangi zame, o yeno ke lubakanga kaka ngangu ko. Nkia lumbu yeno lubake ngangu? Nkia lumbu? Nkia lumbu yeno lubake ngangu? O wantu bena kuluvovesa mpe ntu mieno mifeti salanga. O yeto twina nwanina e kimpwanza o ntoto eto wa Kongo, ntoto za nkulu zeto. A nkulu zeto batusisila o ntoto wowo, ntoto a nkulu zeto. A nkulu zeto batusisila e nzimbu, i nzimbu zozo za petróleo, i nzimbu zozo a nkulu zeto batusisila dia vata dieto, o yeto wana Kongo. Kansi o yeto ke tumonanga nzimbu ko. O yau bena baka e nzimbu, bena vwama, bena vwama, bena vwama. Kansi o boba, o boba kieno, o nkaka, una kwiza kaka yo luvunu lwandi, yo luvunu, yo luvunu, lumbu kie yo luvunu. Kansi o yeno mpe, lwina kwikila mpe, avo lwele koko, lwina yangalala mpe, o nkaka wizidi, o nkaka, o mono, centralidade kulutungila, inga nkaka, centralidade, o mono ikulutungila, nkaka, mpangi zame. O luvunu lolo, o mambu momo baluvovese muna comício eno, muna 2017, i momo momo mpe kaka baluvovesa. Kansi, ke lubakanga kweno ngangu ko. Nkenda ye ntantu. Avo ntomene banza kikilu, yeno kikilu luta vanga vo, e vata dieto dia Kongo ke kiendi ku ntwala ko, yeno, yeno, yeno kikilu. I mu diambu diodio, avo yeto twizidi twavova, yeno kaka luta vova vo, o ngeye una vova, o mambu ngeye uta vovela, o ngeye kwa lemvuka ko, o ngeye kwa lemvuka ko. O yeto awonsono twina yo lukuku, twina yo luve lwa vova, tanina e vata dieto. O mono vova mvova, o mono i mwana Kongo. E mbanza yoyo ya Kongo, mbanza za nkaka zame, za nkulu zeto, za nkulu zame. O mono ngina yo menga mia Kongo dia Ntotila, ngina yo menga ya mwana Kongo, i mwana Kongo dia Ntotila. Savo mono ngina yo luve, ngina yo lukuku lwa vova. Savo mamona mbwa mafwila ku mbundu ko. Ke mamona mbwa mafwila ku mbundu ko. Ke tulendi yambulanga ko mambu mawonsono mafwila ku mbundu. Tufeti tanina e vata dieto dia Kongo. Tufeti tanina e vata dieto dia Zaire. Ntoto wowo, ntoto a nkulu zeto batusisila. Tufeti tanina. Avo yeno, o yeno lwina vava, savo yeno kaka luta vanga vo, e vata ke kiendi kuna ntwala ko. Ke luzolele baka ngangu ko. Eh? Lwina koba kaka muna luvunu, bena kuluvuna mpe, lwina kaka vava. Ai, viva! Ah, viva! Ah, viva! Ah, o nkaka, o nkaka yoyo, njo yo nkaka, kikilu o nkaka. Ovovele vo, o nkaka wizidi, savo e nzala zimene. Tuka o nkaka kakele kuna Mbanza Kongo e nzala zimene? Eh? E nzala zeno zimene? Lumvovesa. Tuka o nkaka kakele kuna Mbanza Kongo, kakatukidi kuna Mbanza Kongo. E nzala zeno zimene? Nkenda ye ntantu. Nkenda ye ntantu. O yeto twina vovela, twina nwanina. E vita diadi twita nwana, ke twita nwana vita yo wantu ko. Kansi twina nwana e vita, mpasi vo e vata dieto dia Kongo difeti soba. Tuzeye vo e nzimbu muna Kongo, muna Zaire itukanga, nzimbu za Angola, muna ntoto wa Zaire itukanga e petróleo. Savo o governo e MPLA ofeti tunga mpe e Zaire. Tufeti nwanina mu kuma kia vata dieto, tufeti tanina e vata dieto. Savo muna zaya vo yeto awonso lukuku yo luve twina lwau muna vova, vova tuvova, tufeti tanina mpe vata dieto. Ke savo ko twakala kaka muna luvunu kaka, twawanga kaka o luvunu, luvunu, baluvunanga kaka, batuvunanga kaka. Avo wizidi, tunga ntunga, tunga ntunga, mvula sambanu iviokele. Bezidi diaka, oh, tunga ntunga, tunga ntunga, bele, mvula nsambanu iviokele. Bena kwiza kaka lumbu kie, o luvunu lolo, luvunu lolo. Kansi o yeno mpe, lwina kwikila kaka o luvunu lolo, luvunu lolo. Eh? Kia lumbu lusikama? Kia lumbu lusikama? Eh? E mvu miami miawonsono miviokele, ke balutungidi ko, ke batungidi ko, o wau bena kwiza diaka yo luvunu e. O luvunu lolo bavanga e mvu miamio mialuta, luvunu lolo kikilu, luvunu lolo bezidi lwau o wau. O yeno mpe, lwina vanu, viva, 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 viva. Nkenda ye ntantu. Nkenda ye ntantu muna mona vo, o nkangu wowo wa Kongo, o nkangu wa Kongo dia Ntotila bakala vo, ngangu bakala zau, kansi muna mona kikilu o nkangu wowo kikilu, e kidinda, ludodo, dodokolo kita finga ko kansi, nkenda ye ntantu, mpangi zame, nkenda ye ntantu. I una kaka tuvovele vo, yeto kaka tufeti tanina e vata dieto. Yeto kaka tufeti vovela e vata dieto. Tuvovela e vata dieto. Yeto kaka tufeti komba e nzo eto. Ke tuvingila ko vo, o muntu ankaka keza komba e nzo aku. Tukala ye ngangu. Tuziubula o meso. Ke savo ko o nkaka wizidi baluvovese o luvunu lolo, tuyoyele muna luvunu lolo. Savo, o yeno mpe kuluna vo muna Kongo, yeno andumbalele, o yeno mpe lukwizanga vo, o ngeye una vova kaka, savo ngeye kutu kuzolanga MPLA ko, o ngeye kutu kuzolanga kima ko, aweyi nzolela? Aweyi, eh? Aweyi tuzolela e MPLA? Tuka 1975, o MPLA katunga Zaire ko. E nzimbu zeto bena dia, e nzimbu bedianga kuna Angola, kuna Zaire itukanga. Kansi Zaire ke itungwanga ko. O wau yeno lwina kwiza vo, o ngeye kuzolanga e MPLA ko, o ngeye kadi o ódio yoyo, o ngeye kadi o ntima mbi. Aweyi tuzolela? Aweyi, lumvovesa. Aweyi? Eh? O yeto awonsono tu wana Kongo. Twina yo menga ma Kongo. De vova tuvova. Vova tuvova.